Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 2/2/2026 mo. De, da·alba anga second-na na·simangrangna angni formula-ni gita ra·benga, jemangan angni formula ming apsan na·simangni formula ming kal·na gita man·aigen mo. De, da·alba anga na·simangna da·alni isaprangko on·atna skang sonibalni result-ko niplatna, sonibalode first-o 85 kal·amo, 85 kal·a. Second-ode beta kal·ana, 71. 71 kal·a. Da·ode, jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·a aro direct number-oniko kal·a, sonibalo na·simangna success ong·jamo. First-ode na·simangna 7 house-ko on·achim. Second-ode na·simangna 8 house-ko on·achim, kun ulta grike kal·aia. Second-ode na·simangna anga 8 house 5 ending dake on·achim, uan na·simangna first-o kal·skajok. Aro first-ode na·simangna 7 house 2 ending dake on·achim. Ian second-ode na·simangna 71 kal·a. 7 house-de namen success ong·genchim, anga na·simangna first-o kal·ode. Uan first-oba second-oba na·simangna sonibalode success ong·ja, jemangan na·simang da·alo angni formula-ko kal·na ska, kal·na gita man·aigenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donpachina sakantikon mol·molamo. De, da·alni house-ko anga na·simangna ra·benga, jemangan da·alni house-ko kal·na ska, kal·na gita man·genmo. Da·alni house-ode anga betako man·ana. 1-ko man·ane. 1-ko man·a. 4-ko man·a. Ending-ode 3, 8. Jemangan na·simang da·alni second-ko house ra·na ska, house-de na·simangna 1 ming 4-ko on·atengamo, ending-de na·simangna 3 ming 8 angni isapni gita, angni formula-ni gita man·amo. Jemangan na·simang angni formula-ko kal·na ska, kal·e nibo. Je na·simangni isapming meligenchim ong·ode, batkaleba kal·na gita man·aigenmo. Da·ode ia house ending-oniko tari kal·ode, ming 12-ni guti ong·katgen. Skanggipa na·simang ianoniko 41, 14 dake kal·bo. 41, 14, 83, 38, 83, 38, 73, 37, 81, 18, 31, 13, 48, 84 mo. Na·simangna iano ming 12-ni guti ong·kata, jemangan house ending-oniko tari kal·na ska, tari kal·bomo. De, da·ode anga na·simangna pial number-ko mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan pial number-ko kal·na skachim, da·alni pial number-ode second-o anga na·simangna 33, 88, 33, 88, 22, 55, 66, iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·gen, jemanga ra·na ska ra·e nibo. Ripengrang, unikode anga na·simangna angni isapni gita ia 22-ko on·atenga. Ia 88-ko on·atengamo, jemanga ra·na skachim, pial number-kode ra·na gita man·gen, mingbongaoniko minggnide select ka·e on·atenga. Da·ode, jemangan direct number-ko kal·na skachim, da·alni direct number-ode betako ra·bana, 6 house-oniko select ka·e ra·ba. 60, 62, 63, 64, 68, iako ra·na gita man·gen mo. Ripengrang, unikode angni isapni gita anga na·simangna ia direct number-onikode ia 68-ko on·atenga. Jemangan ra·na ska, ia 68-ko on·atenga. 68 aro ia 62-ko on·atengamo. Jemangan ra·na ska ra·e nibo. De, da·ode anga na·simangna bon·kami hit number-koba ra·bengamo. Da·alni hit number-ode jemangan hit number-ko ra·na ska 9 house-oniko select ka·ba. 92, 93, 95, 96, 97, iako ra·e nibomo. Ripengrang, unikode jemangan na·sima ra·na skachim, angni isapni gita ia 92-ko on·atenga. Ia 93-ko on·atengamo, ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan second-ni hit number-ko kal·na ska, kal·e nibo. Jemangan kal·na skja na·simanikosi. De, da·alni video de rangsa nisuba sakantikon mitela.